Timothi thotkhatna, Timothi thotkhatna bung thumna, pêk ah chun pêk 307-na nuai ahi. Timothi thotkhatna bung thumna, châng khat ah kipat in 13 tiang hi vak sim khawm hin ka nuam a. Timothi thotkhatna bung thum, châng khat ah kipat a 13 tiang, pêk 307-na nuai. Timothi thotkhatna bung thum, châng khat apat 13. Ken châng khat hung sim ka tin, nang un châng nina hung sim unla, châng 13-na hi sim khawm hitin uh, châng khatna hung sim ing ka. Kuale kochuam hotu lian ah pannopna a nei chun, nasep pha doi ahi, ti hi a dik hi. Chutichun kochuam hotu lian chu lemkai lo, zi pakhat nei, kisûm thei, lungthim lo a, mi za um, mi lawk thiam, mi hil thiam, zu dawn mi hilo, khut thâk ching lo ah mi nunnêm hizaw, kinak ching lo leh dangka ngaina lo ahi ding ahi. Ama insung pha tak ah kochuam in a chate chu kawng bangkim ah, a ziak chu min ama insung nangawn a puaktup zo lo chun, bangtin Pathian kochuamte enkol thei ding a hem? Ningkhat ahi lo ding ahi, chutilo chun kisakna ding diabol thiam lo chansakna chun awk khan a. Zia lo chunle pawlam mite gen phat ahi ding ahi. A chutilo chun, gen chiat ah um in diabol thâng ah chun awk khan a. Zia gual ma chun kochuam ah hotute chu mi titak ahi ding ahi. Mi kan tan zu dangka huaiha ti men. Zia le pha hetna thiang tak ah ginna thuguk bop det mi ahi diu ahi. Chule amau chu etchian in um masa hen la, chun demna ding um lo ahi nei kawle kochuam ah hotuna chu sêmsak hi men. Zia gual ma chun a ziteu le mi titak, mi gen chiat ching lo, kisûm thei, bangkim ah ginum ahi diu ahi. Kochuam ah hotute chu zi khat nei hi men la. Chule a chateu le amau insung pha tak ah puaktup zo ahi diu ahi. 13-na sim khawm tiu. Kochuam ah hotuna pha tak ah sêmte chun, amau â dingin minphatna leh Khrista Jesu ah um ginna ah hânsanna lian tak a nei tau hi. Pauchapna hung ing ka, pau tiu. Hepina dim ka biak uh leh ka bêl uh Pa Pathian, gitlona ziak ah kumtuang gehen meidil ah um dingte haw ka hi zing lai un nangma'n lei hepi ma ma ziang a, zia mun ah chu a nai a saite kumtuang ka um ding uh lei phal pua, lei hepi ma ma ziang a, la chapa chang khat neisun lei hun sawlpiak a, la chapa ka Lalpau Jesu Khrista thisan jal ah gitlo ngaidamna chang ah gehen meidil ah pat hukdamna changte ka hi tâk ziak un kipâk ma ma in, a masak in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Tuni thiam ka channa ding ua la thokitna ni, ni lopi tak mai, ka hinna un ni khat lei bêl ah piak kit ta a, ven in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Hepa, nangma thu thiangthote sim ding leh gen dingin ka kisingsa ua, keima gentu leh ngaithatu dingte haw zosia ka lungthim ngaituanateu nangma'n thu nei inlang, nangma doidan khêl gendok lo dingin nangma'n ei panpi a, ngaitha mipite haw chun la thutak ahi bang tak a hethiam ah, ka Khristian hinkhua va hat zawk sêmna ka nei theinau hi ngei dingin nang in la thu in ka mimal chiat ua ka poimaw dan dungzui in ei holimpi dingin nangma holimpina ka don kit bawk uh ahi. Lei hepi a la kiang kipâk thu gen kawm in zaw cheng chu dei in, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Tu zingkal ah i Bible châng têl ding un Galatia bung 2na châng 9na hi ka hung têl a. Galatia bung 2 châng 9, pêk ah chun pêk 276na nuai ahi. Galatia bung 2 châng 9na hung sim ing ka. Tichun, hepina kei kiang ah piak ah um chu a mu phat un, Jakob, Kipha, Johan leh inkhuampi ah a ngaiteu chun, kei uh Gentailte kiang ah chia ding leh amau chu zektante kiang ah chia dingin, kei leh Barnaba chu kipawl theina khut changlam ei pia tau a. I Bible châng sim thâkna Pathian te hin pan chan chitin malei sawmpiak ta hen la. Tu zingkal ei thupi ding haw ka hung têl chu ahileh, Khristian hina diktak ti le ti thei hitin, ahiloleh a langkhat kit lam ding ah chun kochuam khuampi ti le hin le ti thei ahi. I nop leh kochuam khuampi ti thei hitin, i nop leh Khristian hina diktak ti thei ding ahi. A ziak chu khawvel chia dan ah chun kochuamte haw vaihawm ding ahiloleh kochuam ei mapuitu dingte haw ngaitua kit hun ahi tâk ziakin zia hi poimaw ka sa, tu zingkal ah ka hung têl ahi. Zia tak ah i Bible châng simna ah Galatia bung 2na châng 9na i simna ah hin, Paul in Galatia khawmite kiang ah lekha la thotna a la zik ahi. Kochuam, inkhuampi a ti, inkhuampi a ngaiteu chun a ti. Zia tak ah hin inkhuampi a la ngaiteu, kochuam, Pathian kochuam khuampi a la kingai, a la têldawteu haw umdan, dinmunte haw ei genpiak ahi. Dan ei simna pen uh khan ahileh chu, kochuam a hotu lian hina ding ah, bang hem, hina ding a poimawte haw Timothi khatna bung 3na châng 1 apat 13 khan ei genpiak a. A bang chu hileh kochuam khuampi ti lam in hung gen ing ka tin. A khuampi i ti tak leh a poimaw ma ma ziang ahi. In a kisakna chun a khuampi a kitun lo ahi chun, in kisadok theilo, kisa theilo him him ahi mai a. Tulai in bawn an chêkte haw in in a kisa bangti dem, pillarte haw chuam chuam in bangti dem a kisiam a, a tam zaw, a neu lamte a tam zaw'n i het tâk lo ding uh chu in sûtpi kiti sek. Thingtâng ah um lai ah in i sak tak leh kimang sek ahi. Zia chu tu'hin a tampite'n he talo ding i hi. Zia chu poimaw ma ma ziang ahi, in dotu, in patu, poimaw ma ma ziang a la hi ahi. Solomon in le temple a la sa, zia temple a sakna ah chun khuampi pani a phu a. Zia chun a khuampi min ding ah chun Jakin leh Boaz a la sak ahi. Lengte pakhatna bung 7na châng 21na kha sim leu chin a la gen ahi. Solomon in temple a sakna chun le khuampi pani poimaw ma ma ziang a la phu a, ziate chu a min uh le a la pe hial a, Jakin leh Boaz a la ti hial ahi. Khuampi, in sûtpi kiti pen chu umlo ah chun in sakdaw theilo, tundaw thei hilo him him. Thingtâng ah in sate haw â ding ah chun tundaw theilo him him ahi, ti kha i hetmil lo ding ahi. Pathian kochuamte hile i Bible in a la gen a, in, in kisa in a gen a. Ziana chun hotute haw chu a khuampi poimaw in a la gen, Bible in mun tak tak mai a la gen tona lai ahi ti i hetmil lo ding ahi. Kochuam ah hotu lian ahiloleh Khristian hina diktak i genna ah kochuam ah khuampi hina ding ah chun a poimaw khenkhat a um a. Mi khenkhatte haw chun, kei ka pang nuam puai, kei kochuam hotu hi ka nuam puai, Pathian in a mat nuamna nial gua mi bangza hem mu ding a um a. A langkhat kit lam ah chun khenkhatte haw chun, bang a tia kei ei kitêl lo a di aw, bang a tia kei ei kimang lo a di aw, tia buai bang le mi a um kit zel a. Zia kikâl hi i hetthiam ma ma ding, doi um ma ma zing ahi. Pathian in nang a hung têl ahileh, la nop lo ahileh suangchang le mang thei ahi. Pathian kochuamte puitu ding ah chun nang la nop lo ahileh Pathian in suangchang le mang thei ahi. Zia lawm lawm chu leh nang â ding ah zacha um diam? Ngaitua kham. Ngaitua kham a ting a. A khatte kit chun, kei bang a ti kit talo, bang a ti kei pan lo ka hem ti, buaipi ma ma ziang mi um kit ahi. Ziate haw chu bang ziak a diam, ken le ka he puai. Pathian in a ti nai pua hi mai na ka ti chu ken chu. Pathian in ti leh pua he a nial thei. Pathian tina, Pathian sawlna nuam lo ten nuam a sa puau ti i hetmil lo ding ahi. Pathian tina khel a thil bawl lote le nuam sa um diak lo ahiu ti i hetmil lo ding ahi. Pathian ti dan zui nuam lo, nuam sa lo kawm em? Tampite lak in Jona gen hite. Pathian in Nineveh khawpi Pathian thu gen dingin a sawl a, a nuam pua, Tarsis lam in a jam a, nuam a sa e. Sum leh pai tampi, ticket lâkna'n le seng intin, ngaituana tampi tawh chia intin, long sung in bang a tuak ta? Long sung in a um thei pua, long a pat paithâk in a um a, ngapi gilpi sung tiang a um ahi. A nuam diam? Mihing khat ngapi gilpi sung ah um mai ding chu a nuam thei diam? Pathian in ama tina nialte haw bang gual in a guat diam ti chu gen tam ngai lo in, zia tiang chu kingaitua mai hitin, a la kingaitua mai hitin. Pathian in a tina hilo pi a hi guatte haw chu bang a ti zel a leh, leng Saw, chanchin i zil u, ningkum a khan, ningkum masa khan ka tina, ningkum a khan Sunday schoolte lei la thei bek pua a, a masa khan i zil u. Haksa sak dan dan a tawp lam vang a khan thithabuak in ama kha a hung lua ta. Haksa sak dan dan kha i het suk kei u hi. A Pathian ho dingte hemil in, milimte haw ahiloleh dawi thiamte haw nasan, phunsan thiamte haw nasan a va bia ta, a va hawl ta ahi kha. Zia gualpi chu la hi khâk thei ahi. Pathian in ei ti nai lo ahileh, nga kham ham i ti, Pathian ti hun hung tung nan ti leh i kinep ding ahi. Tuni'n ka vak gen nuam chu, Pathian kochuam enkoltute ahiloleh Khristian hina diktak neina ding ah chun, a masapen ah chun pianthakna diktak nei ngai ahi ka ti nuam ahi. Khristian kiti ta pianthakna gen gen zing lei ti mai thei leu leh, zia sâng hi poimaw zaw um lo hem him ahi. Kochuam kiti in zia sâng ah chu poimaw zaw a buaipi dang a um phat phat leh, a kochuam hina a dik talo ahi. Thagau mangthai hawl lo kochuamte haw chu amau kochuam chu va hawl ngai ahiu ti kha mite'n a gen u dik le dik ahi. Pianthakna diktak nei ngai ahi. Kochuam puitu hina ding ah chun pianthakna diktak nei ngai ahi. Khristian hina diktak neina ding ah chun le piangthak diktak hi ngai ahi. Piangthak lopi a formality a Pathian dei gual, Pathian nasêm dan a ha pan a pat a kipiak zawna a pen a khan Khristian diktak ei hisak lo ahi. I thilbawlte, i kipiak nawk zawna dante khan van gam ei tut lo ding ahi. Piangthak diktak hilo pi'n Pathian thute haw gen in, thithate haw le mawdok in, thilmakte haw le bawl thei in um le hinle, nang he kha puai, thil kilo bawlte haw ka kiang ah pat thiam la un, a tite kha kihitho ding ahi ziakin, ti chu lau um ma ma ding ahi, i hetmil lo ding ahi. Ziak ah chun, kochuam khuampi ahilo Khristian hina diktak i neina ding ah chun, piangthakna diktak nei ngai ahi. Tuni'n, kidong leh, tuni member hung kaikhawmte haw zosia a mimal mal chan kidong di hile hin u. A gen thiam ma ma ziang, taksan um ma ma ding a gendok thei, piangthak ma ma ding a, mihingte'n i ginchâk thei u gendok thei leh um hitin u, umdan thiam leh um hitin u. A gendok thei kei lo, piangthak lo khat tawh di aw i ti ding u le mi um khan a. Hile le, zia chu Pathian in a hechian vek, Pathian in ei muchian vek, ei hechian vek ahi. Chuleh nangma khan hechian ding la hi, nangma mimal tak in kihechian ding la hi, nangma mimal tak nasan a la pianthak leh la pianthak lo kihechian theilo la hile chu a buai mawng mawng, a thak nai lo mawng mawng hi ding la hi. I kingaitua dingin doi um ka sa ma ma zing ahi chu. Tuni'n rapture tung zing taleh, tuni biakin kaite haw lak ah hin bangza hi lâk to in i un, bangza nutsia in um kha diam u ti a bak ka ngaituana a um sek ahi. Suapite haw, kingaitua i tiu. Kochuam khuampi ahiloleh Khristian hina diktak a masapen ding ah chun piangthakna diktak chu nei ngai ahi. A panina ding ah chun kochuam khuampi hi theina ding ah chun bang a poimaw diam? Dan e, Timothy zi kisimna khan ei gen ta kha la, gingthak ahilo ding. Kochuam khuampi hi theina ding ah point nina ka vak gen nuam chu Khrista a khanglet ding ahi. Khrista khangli. Ephesate bung lina vak sim ing ka e, Ephesate bung lina châng 14 a kipat in 16 tiang hi vak sim ing ka. Ephesate bung 4, châng 14 a kipat in 16 tiang. Diklo tak ah zuauthepna gual ah, pilguk khel ah mihing them, them kawm ah, ziltilna thiguan langkhat langkhat ah a mut lumlet thei ding ah naupang i hi tâk lona ding un. Himaleh hepina thutak kigen in, i luchang uh Khrista chun bangkim in khanglian thei hitiu in, ama chun taksa bâk zosia chu kilemtua ah, kisutua leh kizopkhawm in, bâk tin in a sep ding chiat uh a sep phat leh taksa chu khangto in, hepina chun ama leh ama a kilemto sek ngal a. Khanglian ding. Ginna lam ah ahi, taksa ahi ziang lo, taksa khanglet hilo, thagau lam ah Khrista khanglet ding. Kochuam khawmpi hina ding ah chun, ahilo Khristian diktak hina diktak chu thagau lam in Khrista chun a khanglian uh ahi ti i mu ding uh, i het ding uh ahi. Khanglo chu bangti mat mawng mawng ti. Ka chapa Genlalzui kum 5, kum 6 mi haw chu anchang sel sawm haw va puan, ahiloleh anchang bêk khat khu va dom lut ah, gari kawng puak tung ah tai, gari pat khat in sawm pa lut ah, ti theilo ka chu, mat theilo a chu. Maw, anchang bêk khat dom dingin ka sawl kha lo e. Ka bangti sawl di, ti theilo di chu. Ahinla kum 10 hung va leh, nang kum 14, 15 hung hileh, ka sep zosia, ka sep zosia ka ti chu, insung a ding ka thil khenkhat, ka bawl khenkhat te kha ama ngan si ve. Zia chu ka gen nuam chu, a hung khanglet ngai, taksa zing ah le sawl thei, mat thei dingte haw chu a khanglet uh ngai ahi gual in, Khrista kochuamte, kochuam khawmpi hina ding ah chun khanglet ngai ahi. Thagau lam ah nang bangtiang ah khang in la ti em? Bangtiang ah kha pianthak ah tuni tiang ah in bangtiang in la khang ta em? Pianthakna a kigen kum 20 val ta. Hileh thagau lam dinmun a chu et leh kum 4 kum 5-te haw sâng le chapang zaw gual a mi umte haw chu bangti mat diak ti? Ahi theilo, um tho tho ahi ti chu. Ziak ah chun, kochuam khawmpi hina ding ah chun Khrista khanglet ngai ahi. Peter thot khatna, thot nina hin hiti'n a kizik a. Peter thot nina bung 3 châng 18-na chun hiti'n a kizik a. Peter thot nina bung 3 châng 18 ah chun, i Lalpa leh Hukdampa Jesu Khrista hepina leh hetna ah chun khanglian zaw tau in, tu leh kumtuang tiang in ama kiang in lopina um ta hen. Amen, a ti. I Lalpa leh Hukdampa Jesu Khrista hepina leh hetna ah chun khanglian zaw tau in, ei ti. Kochuamte haw chu, Khristiante haw chu zia chu khanglian dingin ei doi ahi. Ahinla tulai Khristian tamtak maite haw in ahi lum a, Hukdampa Jesu Khrista hepina leh hetna khanglian lo, politics a khanglian kochuam tampi um ahi. I gam Khristian dinmun en u, a nam a nam in let ge en u, mu tham ding la hi. Khrista hetna, ahiloleh ama hepina khanglian lo, politics a khanglian tampi tak mai u. Tuman le government in a man kha la, sum bangzat hem state tawh a pawl min u gen pua'ng ka, i het diu ka taksang ahi. Politics a lut chu la, sum a hau ma ma tâk ziak u, government in a sui ahileh lau thawm bawl, Catholicte margin bawl, zin bawl le mi um kha la. Khrista Jesu hetna leh a hepina khanglian lo, politics a khanglian mi tampi um ahi. Eihaw lak ah le zia chu um khâk ding ka lau ma ma ding. Pathian kochuamte lak ah zia gual chu ahilo ding ahi suapite haw. Pathian kochuamte lak ah chun Khrista Jesu Khrista hetna leh ama hepina ah chu i khanglet ding uh chu Pathian in a doi pen zia ding chu ei ti ahi ti i kihetmil lo ding uh ahi. Khrista khangliante umchan i het theina ding un Bible châng mun khat sim khawm le hen uh ka nuam a. Sam number 15, Sam number 15-na hi vak sim khawm le hen uh ka nuam a, Bible sawite haw'n. Phet dok hitin uh, 716-na nuai ahi. A pêk ah chun pêk 716-na nuai ahi a lailung lam ah. Sam number 15-na hi Khrista khangliante, Khrista hepina khangliante, Khrista Jesu hetna khangliante umchan zia tak in a la kizik a, tamlo chan a kizik a. A ging in vak sim khawm i tiu. Sam number 15, châng 1 a kipat a châng 5 tiang bep ahi. A ging in vak sim khawm tiu le, sim tiu le. Aw Lalpa, la puan in ah kua a hem chêng zing ding? La tâng thiangtho ah chun kua a hem chêng thei ding? Demkailo ah chia ah, dik tak ah bawl, a lunggil tak ah kipat thutak gen mite, a lei ua mi gensia ngailo, a gualte siatna ding bawl ngailo, a invengte le gensia ngailo, a mit ua mi nunsiate simmaw a, Lalpa laute ngaisâng a, ama liamna ding tiang ah le a thutiam ah ding det ah, a tiamsa hi danglam kit ngailo mite, a pung thangaina ziak ah dangka thunglâksak ngailo mi, mawna neilo lanna ding ah golgukna le la ngailo mite ngei chu, zia gual mi chu bangtik lai inle kiling pua'n a. Zia chu ei Khristian diktakte, Khristian hina diktak neite um ding dan, kochuam khuampi hung hi thei dingte haw chu zia gual mite chu hi pan ahi ti i hetmil lo ding ahi. Tuni i ngaitua hi, kochuam khuampi hi dingte haw chu a hin dan ua leh a hung lamzang ding uh, zia chu Pathian kipâkna lam ahi. Khristian kiti tak tak maite zia gual chu hilo. Khawvel ah lût thuk talua, khawvel pilna thiamnate le nei tam talua, nei sâng talua ta, Pathian in mangcha thei talo mi um thei ahi. Ahinla khawvel pilna thiamna Pathian in a piangte haw pha tak cha, a petu hetthiam ah Pathian in sâng tak ah thupi tak a mat thei mi tampi um kit tau ahi ti i hetmil lo ding ahi. Khoi zawk chun nuam a sa diam aw? Khoi zawk chu a kipâk thei sa diam aw suapite haw? Khawvel pilna thiamna nei talo ta, kochuam in a mat phâk tâk lo, a mat thei tâk lo mite haw tawh, khawvel pilna thiamna sângpi nei ta, a petu Pathian he a, kochuam in Pathian in pha tak cha a mat theite haw chu kuate haw zawk chun nuam a sa zaw diam aw? Kipâkna nei zaw diam? Kuate zawk chun kipâkna nei zaw diam? He ngal, Pathian in le a mat châk theite haw chun kipâkna nei zaw tham tham ding ahiu ti i hetmil lo ding ahi. Chuleh, khawvel pilna thiamna bangma neilo leu le, pianthakna diktak nei Khrista khangliante haw chu Pathian in a mangcha thei tham ahi ti i hetmil lo ding ahi. A ziak chu kochuam kiti chu khawvel pilna leh khawvel thiamna pui ding ahi pua, Pathian thu, Thagau Thiangtho puina ah kitonpi ding, Pathian in a sep nopte a sepdaw theina ding ah a mat châkte, khuampi a siamte bep ahi ziakin, ti chu i hetmil lo dingin doi um ka sa ma zing ahi. A ban ding ah chun, kochuam khuampi hina ding a poimaw bit chu bang hem i ti leh, khuampi ti phat tak leh, i pate haw'n khuampi ding a lâk tak ua leh, a têl tak ua leh, zia in khuam, zia hi sûtpi dingin, in khuampi dingin a hoi talo e, zia tak in in kisa ziang he, zia hi tak in a kitung tung in kitung den intin, a in tak in kisa mai he ti ngailo ahi um a. Zia chu ti ngei ngei leu khua kisiam theilo da chu la. Khua kisiam leh leh in uh chu khoi lam lam hem kikâp dei chu la maw. Zia tâng lam ah khua ken hoi ka sak khat um a, zia tak chu ka va sak ahileh, a dangte'n zia tâng lam ah khoi la sak um ding lam khun va sa zel le chin uh, hi theilo, kichêng khawm tak tak theilo da chu la. Kochuam khuampi hina ding a poimaw ma ma zing kit khat chu bang hem ti leh, a bul, a zung ah kipat tanthâk ngai ahi ti i hetmil lo ding ahi. Khuampi ding chu a bul ah a zung ah kipat chu tanthak a ngai ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia tak chuleh insakna khuampi chun a hung pang thei ahi. A ziak chu, zia thing khuampi ding pen chu lei ah pat hung kekdok ahi ziakin maw, lei kha tawh tanthak ngai. Zia chu khuampi hung mat thei sek ahi ti i hetsa leh het thak ding doi um ka sa ahi. Mihingte haw leh i pianthak masang ua chun bang gual in i um em? I lungthim ngaituanate haw chu khawvel ah hin thuk tak mai ah zung kai zo ta. I lungthim ngaituanate haw zosia in khawvel ah zung kai zo ta hi mai thei hi. Ua hi ding leh le, khawvel ah a zung kainate haw zosia kipat a tanthak a hung hilo ahi chun, kochuamte khuampi ding ah chun mat theilo ding ahi, tinglo ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. A zungpi kha tawh tanthak ngai. Ei khawvel sinna thiamna, eima doidante haw, ahiloleh khawvel sum leh pai thil chuam chuamte haw dan a khan ei simnau khan sum ngaina lo, dangka ngaina lo, a bel a bel in a hung gen kha. Ziate haw kha tawh tanthak ngai, khawvel ah zung kainate haw kha tanthak ngai ahi, khawtilo hi chun hi theilo ding ahi. Ngaitua leu chin, etsakna ding leh tampi mi um a, khat vak gen leng, Mosi chanchin vak gen leng in, Mosi khan khawvel ah a lungthim zung kaina pen kha tan tha lo in, Pharaoh chanu chapa hina pen kha tuchak ta hen lang hileh, Israelte puitu lian, Israelte khuampi hi theilo ding ahi. Ama khan Pharaoh chanu chapa hina kha tu den ta hen lang, zia khan um den ta hen lang hileh, Pharaoh le sung hi mai thei ahi. Hilele, Pathian mite puitu hi theilo himhim ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ama khan, zia Aigupta lopinate haw zosia, Pharaoh hi theina, vangphat theina, taksa thil ah, khawvel thil ah hun chawmcha a ding zosia kha a tan tha, gentheina, Pathian mite pui kha a tel zaw ahi ti i hetmil lo ding ahi. Khawvel ah lunglut talua, tuitum taluate haw chu Pathian in a doi gual tak in mang theilo ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Mosi bep hilo, a dang khat genna lai ding le hin, Abraham. Pathian in Abraham a ko ah khan, Chaldean khua chêng ahi ama kha. Chaldean khua kha kacha building kiti haw le um a tai a ti ui chu, Abraham ko dawk lai a khan. Mi hausa nuamsa ma ma zing ahi tho ta ahi zia mun a khan. Hilele Pathian in a ko a, Pathian kona chu khoi lam zuan ding a hem, khoi tak chia ding a hem ti le helo, Pathian kona hi ziakin a kipan mai a, Pathian in Abraham chu ginna pa sak in a koi lo thei ahi. Tuni kochuam khuampi ding i tel a ding ah chun, kei bangma helo, khoi tak ah bang ti ding le helo, la ti ahileh Pathian muang le chin, Pathian in a sep nangma a sep hi ding hi la hetmil lo ding ahi. Ahinla, a zia khawvel ah tuitum tuchak, i lungthim ngaituanate, eima doi dan mi, Pathian guatnate hi chun Pathian in ei mang lo ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Chaldean a khan chêng den gual in a tuchak leh chu Israelte khuampi theilo himhim ding ahi. Abraham in Chaldean khua kipat a zung chu a tan tha ahi maw, a tan tha ahi ti i hetmil lo ding ahi. I Bible in a gen kitna chun, Hebraite bung 12-na i sim ahileh, châng 1 a kipat châng 3 tiang haw i sim ahileh, gitlona nei zing i hi chun, lungthim phalo, ngaituana gilote haw nei kawm zing i hi chun, kochuam khuampi ding ah chun tinglo ding i hi ti i Bible in ei gen ahi. Hebrai bung 12-na châng 1 pat châng 3 tiang chun, chutichun, hetpitu sûmpi nasa tak ah um kîmvêl i hiu ti kihian, ei sunop phak leh i chung ua bek gitlonate paithai tiu in, i mau kitaisiakna lampi hin thuakhat tak in tai hitiu. I ginnau siampa leh subukimpa Jesu lam chu en zing hitiu. Ama chun a malam kipâkna chu thil in, mualphona chu ngainêp in cross a thuak a, Pathian lalchutpha changlam ah khin a hang kichu tai. Lungthim lam ah la that zaw ua, la basap lona ding un, migilote nialkalna thuak ham ham pa kha ngaitua tiam un, a ti. Kochuam khuampi hi ding haw a bailam lo dan i mu thei. Pathian in hun lemchâng i piak le dang le le gen kit hi. Ngaitua i tiu suapite haw. Khawvel pilna thiamna, kisuanpi ding haunate haw le la nei mai thei. Zia chu kua'n a hung piak a hem? Pathian hung piak ahi. Pathian hetmilna maw, nei khâk ding chu la um ma ma zing. Khawvel ah, et ton tak Bible ah la um kua hem i ti leh, Paul, Saul kitipa kha maw, a pianthak masang ah chun kisuanpi ding a hau ma ma zing a, Gamaliel keng nuai ah seilian dan thiampa ahi. Hilele, a hung pianthak phat ah chun, ziate haw zosia chu kidak buaksia gual in a paitha ta, kisuanpi a guat a puai ti, Philippite bung 3-na châng 7 pat châng 8 tiang i sim le ei gen ahi. Tuni'n nang bang maw la kisuanpi guat chu? Tuni'n puitute le bang he i kisuanpiu chu? A leh nang bang maw la kisuanpi guat nalai chu la Khristian hinkhua a? Suapite haw, taksa kisuanpi ding la nei ahi chun Khristian hina diktak chu la chuan kha lo hi ti nai mai. Taksa kisuanpi ding neite haw chu hi thei lo ahi. Khawvel thil ah kisuanpi ding neite haw Pathian in a mat lo dan khat bang gen nalai le hin, Mosi ma bang gen kit hi ti. Aigupta thiamna zosia a hung zil ta, ama le ama le a kimuang ta. Tu'hin chu a ti ama le ama hung kimuang ta. Zia chun Pathian in a mang em? A mang puai. Pathian in a mang pua, zia malak ah chun a lau a, a zam mang tai. Maw, Aiguptate kha a that a. Tu'hin chu a ti, hi thei ding ah kiging cha, Pathian in a mangcha pua, a zam mang a. Kum 40 mihing tawh hi talo, belamte ching ah gamthip ah, mihing tawh le talo, belamte ganhingte tawh kum 40 hial a hung kithua phat ah chun, kei hi chu aw, bangmalo mai ka hi, bangma hi thei ka nei puai, mi pau theilo, bidak aw hi nalai ka hi, ti a hung kihen phat ah chun Pathian in a ko a mang pan ahi. Tuni, suapite, taksa dan ziang ah le kisuanpi ding nei kawm kawm i hi hi chun, Khristian hina diktak pua kha lo, nei kha lo, hi kha thei hi ti hetmil lo ding ahi. Suapite, thil neucha cha i ngaikhawkte haw hin maw, thepna ei puilut thei ahi, thepna thâng ah chun ei awksak thei ahi ti i hetmil lo ding ahi. Thil neucha cha, bangmalo la la se, mi het kham le hilo, nang le bang a le la se lo ahi vang ah chu, zia thepna thâng kha Setan in a la mat sa kha maw, awkna a pang thei ahi ti kha, tuma lam khan le khat ni ka gen ta. Bang a he, ei pau chu, sapten chi sa tiu khu bang ta, sa zuan a nêk ut ma ma zing khu, a chanchin kha ka gen kha la khat vei kha, a gim a he, a gim a het chu, sa zuan lo in a gim a het chu ducha, a nu'n, ducha kin zia khu, mihingte le ei haw ei mat theina ding ah thâng a ka mu ahi. A gim vak het chu bang khawk di hem? A gim a he, a nai kit a, tep cheu maw, vak nêk khat cheu, vak liak ah, taidaw ziang kha a hung sawm, a va liak ta a awk ahi chu maw. Khatvei lai khan a story sau in i gen u, tu chu vak het thei ding ka va gen thu ahi. A awk ahi chu, thil neucha i gen, i la thadokna lamteu kha le en hi tiu, i lunglutna lamteu haw le en thak hi tiu. Kochuam khawmpi hi ding ahiloleh Khristian hina diktak tawh a kituakna em, ziate haw chu ma, ziate haw chu hilo theina ding ah Setan thâng ahi em ti kha, suapite, en chian thak thak hi tiu ka ti nuam ahi. Chuleh, Khristian hina diktak ahiloleh kochuam khawmpi hina ding ah chun, a palina ding ah ka va gen nuam chu, a zol ding ahi. Thing chu kekhen lam, zol lo, kawilek luk leh, i pate haw chun le, zia hi in khawmpi dingin a hoi e, kawilek long le le ti um lo ai, a hoilo chu tel lo, a kawi chu la lo ahiu, a zol a mang, zia kha a sat sek uh, a mang sek uh ahi. A bâkte haw leh a heu tha sek uh ahi maw. A bâk tawh bang tawh kitung liai luai ziakin khawmpi ti um theilo maw. Phat tak cha kisuina mai. Zia chu lo a lek lam le kitan tha nalai ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia gual ah chun suapite haw, nang utna dan, kei utna dan dan a um kawm ah, kei hina dan dan, kei kisuanpi ding nei kawm kawm ah chun kochuam khawmpi ahiloleh Khristian hina diktak chu nei theilo ding i hiu ahi ti i kihetmil lo ding ahi. Mi ginum leh mi lungthim thiangtho a ngai ahi ti nai chu. Mi ginum, mi lungthim thiangtho, insak inthangte haw mu a le, midangte mu ziang a le kilawm, ama kiletsakna ding umlo tanpha, Khrista ah, Khrista thina tiang bep ah kikoi thei, ama hina khel khel va hi ua, kithei lo ahi ti hetmil lo ding ahi. A pangana ding ah chun Pathian ngaisakna lam ah kisawizoi, Khristian hina tak in i hi theina ding ah chun Pathian ngaisakna lam ah kisawizoi mi hi ngai. Tuni'n suapite haw, gen tiam u le, nang chu Pathian ngaisakna lam ah chun kisawizoi tawk in la kihe na em? Bang gual in buai leng le, Bible sim i tite, pauchap ding i tite haw, kikhop ding i tite haw tak leh hun neilo khalo ti ma hi ti hetthiam dingin, Pathian ngaisakna lam ah kisawizoite haw chun pauchap hun ding, Bible sim hun ding, Pathian biakna kikhop hun dingte haw chu a thul nuam lo ahi. Zia ding ah chun hun a siam tei tei uh ahi ka tina ahi. I nop leh sim, i nop leh pauchap, i nop leh biakin kai, i nop lo leh kai lo, i nop lo leh Bible sim lo, i nop lo leh pauchap lo, zia chu kisawizoi lo ahi. A thu thu a ut dan dan dingte um chu ahi. Tuni suapite, nang la kisawizoi na em? Pathian ngaisakna lam in la kisawizoi na em? Poimaw ma ma zing ahi. Psalm number 134-na chun hiti'n a kizik a, sim ing ka. Psalm number 134-na chun châng 1 apat châng 3 chan bep um a, hung sim ing ka. Lalpa chu, Lalpa In ah jan sin ah ding sekte haw, hung unla, Lalpa chu pâk tau in. La khutteu chu mun thiangtho lam in zâk unla, Lalpa chu pâk un. Lalpa, lei leh van siampa chun Zion ah kipat in hun maljawl ta hen, a ti. Pathian ngaisakna lam ah kisawizoite haw chun Pathian a pâk ua, Pathian in a malsawm sek ahi ti i hetna lo ding ahi. Tuni Pathian malsawmna ah i gel, lei lam malsawmna, lei chung hausakna i nei takpite buaina tuntute haw kha Pathian ah kipat hilo thei ahi tina hi i ngaitua ding ahi. Pathian ngaisakna lam ah kisawizoi mi hi ngai ahi. A pagukna dingin pasagi bep ahi ka gen guat. A pagukna dingin pûk theina mun ah ding lo, pûk theina ding dinmun ah um ngai lo. Zia chu Khristian hina diktak leh kochuam khawmpi hi theina ding ah chun zia chu a poimaw ma ma zing ahi. Hina kichian tak nei ding, changlam a hem, veilam a hem ah pêtnun leh ziang lo ding maw, hina kichian tak nei. Thupilte bung 4-na châng 27 chun hiti'n a zik a, vak sim ing ka. Thupilte bung 4 châng 27-na chun, Changlam a hem, veilam a hem in pêtmang kin la, pêtmang kin, thil phalo lam chu jamsan in, a ti. Changlam a hem, veilam a hem ah pêtmang lo in. Zia chu bangti leh pêtmang lo thei di? Bangti leh changlam a hem, veilam a hem pêtmang lo lam zang tak a chia thei di? Pûkna ding dinmun bangti leh pêl thei ding i ti ahileh, châng 20-na chun hiti a gen a: Ka cha, ka thugen haw hi pha tak chan ngai inla, ka thugente hin la bildaw in. Pathian thu ngai ah, Pathian thu lo ah bildaw zingte haw chu changlam a hem, veilam a hem thepna pûk dingin a tai lum le lo ahi ti chu a kichian mai ahi. Châng 23 chun bangtin a gen e? Bangdang cheng sâng in la lungthim chu vêng phan, zia chu hinna tuina kipatna hi ngal a, la lungthim la vêng phat ahi chun hinna tuina kipatna ahi. Changlam hem, veilam hem in pêtmang pua'n la, taimang lo ding la hi, ti nai. Châng 25-in bang gen? La mit in la chiana ding zang tak in en inla, la ma lam zang tak in en zing in, a ti chu. Veilam chang a, bang bang hem chu chuam chuam buaipi lo, vang tak ah en a doi, Pathian in a doi ahi ti i hetmil lo ding ahi. A point sagina a tawpna dingin, Khristian hina dik tak ahiloleh kochuam khuampi hina ding ah chun thupukna kichian tak nei ngai ahi. Thupukna kichian tak nei ngai. Suapite haw, thupukna kichian le nei lo, hina mumal le nei lo, hotu chu hi bang lo, khoi lam zuan, ei nasan in chiana di het lo leh i mipuite chun khoi lam zuan ta di. I kingaitua thak thak ding ka sa. Bible ah hin en leu chun, Daniel leh lawite kha en un, Daniel leh lawite thupukna chian tak mai a nei u. Aw, zia chu ahileh lengpa, zia thu chun ka hung dawn ho ngai puai. Milim pathian â chun kuan pua'ng ka, ka Pathian uh chun mei ah pat ei hukdam thei, ei hukdam lo ding hile le, milim pathian â chun kuan diak pua'ng ka. Thupukna kichian dan chu, a kichian dan chu Daniel la, a lawite chu tu i gen chu Daniel la, sakei bang nei kul sung ah chêl u ti hile thupukna kichian tak a siam a Pathian doi gual a bawl. Sakei bang nei kul sung ah chêl u ti um leh le bangma ti puai. Pathian â ding thupukna kichian tak nei ahi ti. David la, Saul in tha dingin a del sa mai a ti chu, a del in a del, del ding a, ama leh a theina dan in a kisêm a. David chu le pan hen lang, Saul chu tha gual a tha theina hun lem sâng tampi a nei kha la. A puan mongte bang a thâk piak a, ahiloleh a tuithawngte, a teitate bang a va lâk piak a, ama teita ma ma chun leh a u le sunlum thei chu la. Hilele David in thupukna kichian tak mai a siam a, that lo dingin. Bang a ti hun lem sâng a nei vang in a that pua. Tawp ah chun Saul in bang a gen e, Ka chapa David, nang in thil thupi takte la bawl ahi, a ti. Samuel khatna bung 26 lam, châng 25 lam kha i sim ahi. David in bangma law lopi, bangma bawl lopi, hilele Saul in bang a gen e, Ka chapa David, nang in thil thupi takte la bawl ahi. Tu kichian tak mai hi ti. Ziak a chun suapite haw, kingaitua i tiu, kingaitua thak thak i tiu, i kingaitua thak thak ding un doi um ka sa ma ma ti. Bible chângte simnau Galatia bung 2 châng 9-na a genna ahin, Tichun, hepina kei kiang ah piak a um chu a mu phat un Jakob kipha Johan leh inkhuampi a ngaiteu chun, kei uh Gentilete kiang ah chia ding leh amau chu ziktante kiang ah chia dingin kei leh Barnaba chu kipawl theina khut changlam ei pe tau a, a ti chu la. Amau haw bang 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 gual gual khuampi ahi vem ti vak en vak i tin, Paul chu Gentilete kiang ah chanchinpha gen khuampi hi thei ahi maleh, tak hin kei kiang ah piak a ti, kei kiti hi Galatia mite kiang ah Paul in lekha that ahi ziakin Paul genna hi, Paul chu Gentilete lak ah chanchinpha gen khuampi ahi tina ahi. A ban ah chun kua min a kizik e? Jakob. Zia Jakob hi kua hem i ti hileh, taksa dan tak ah chun Jesu suapipa ti thei ahi. Joseph tawh Mari chapa. Kisûn thei ma ma ahi, ama hi kiletsak thei ma ma ahi. Hilele bang a gen e ama hi? Sukgentheina la tuak phat leh pauchap un, a ti chu. Zia um zia tak chu, Jakob hi pauchap khuampi ahi, ti thei ahi. Nang bang khuampi ding la kigel a, suapite haw? Kipha kiti hi kua hem i ti leh, Peter genna hi. Peter hi chanchinpha gentu, thumang leh hangsan khuampi ti thei dingin a um ahi ti i hetmil lo ding ahi. A ziak chu Pentecost ni thugentu kha ama ahi. Peter dawilop zam zam zing i ti pa kha, pianthakna dik tak a hung nei ah chun, a hangsan ahi i mu ahi. Johan a hung kigen kit a, Johan hi hepina khuampi ti ding in, hepi Johan ahi mai, hepina khuampi ti thei ahi. Barnaba, a nunung pen a Barnaba hung kizik hi, midangte â ding ah khuampi tha ahi ti i hetmil lo ding ahi. Thagau a dim mi ahi ama hi ti i hetmil lo ding ahi. Tuni, ei le khuampi ding têl ding i hiu. Bang khuampi ding maw? Khrista kipawlkhawmte, Pathian hing kochuam thutak khuampi ding têl dingte i hiu ti i kihetmil lo ding ahi. Thutak khuampi enkol dingte haw têl ding i hiu ti i hetmil lo ding ahi. Tawtna hilo hi, mawk bawl bawl hilo hi ti i hetmil lo ding ahi. Zia gual zette hi chu i um lo mai thei, i mu lo mai thei. Ahinla, en le ma, zia gual mai pen, zia gual mai ah i hetteu haw chu i têl ding uh ahi. Tawpna ding Bible châng ka sim ka tin, Jakob bung 3na châng 1na chun bang kigen e: Ka suapite haw, la lak ua mi tamtakte hi hotu hi kithalawp kiu in, hotute chun vaihawmna khau zaw diak tuak ding i hiu ti la he ngal u, ei ti ahi. Ziaziakchun hotu hi kithalawp tak ahi, vaihawmna khau zaw diak tuak ding i hiu. Kochuam khuampi hina ding a poimaw masa pen pianthak ding, pianthak ding tak nei ding, Khrista khang lian ding, a bu tanthâk ngai, tanthâk ding, khawvel zung ah pat tanthâk ding. Maw, poimaw ma ma zia, a zol ding, a mam ding, mite gen sim, mite gen sit lum let hilo ding, Pathian ngaisakna lam ah kisawizoi mi hi ding, puk theina ding mun ah um lo, thupukna kichian tak nei mi hi ding ahi ti i gen a. Chun Paul, Jakob, Kefa, Johan leh Barnabate haw khuampi hina nei chiat ahiu. Tuni nang leh kei bang khuampi ding i hi diam? Jakob in vang, Kuama hotu hi nuam kiu in, a ti. Jeremia inle Pathian kona a het ah chun puak kigual in a ngai ahi. A dik ahi. Pathian nasep ding chu puak kit tak a ngai ding ma hi. Ahinla, eima seppi tin ding hilo in Pathian in a sep nopte eima sêmpi ding nuam ahi ti het zawk ding ahi. Pauchapna hung nei ing ka, pauchap diu. Hepina dim ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, tuni ka het ding uh poimaw la sakte haw, keima mangcha la gen daw nuamte haw gen zo thei ta'n ka ma lei pui a, kipâk ma ma in la kiang in kipâk thu ka gen ahi. He Pa, la thu in ka mimal chiat un nangma'n ei holimpi dingin la holimpina a vêl a vêl in ka hung don kit bak uh ahi. Tunin la kochuamte enkoltu ding, puitu ding, hung têl ding ka hi a, nangma thu ah nangma'n lei doisakna dan tiang ka sim thau a, zia gual chu ka mimal mal ua in kiatna chun um pua'ng kau. Hilele He Pa, zia nai pente leh nangma'n la matchâk thei dingte haw chu têldok thei ding nang in ka mau ei pui dingin nangma mapuina ka don kit bak uh ahi. Lei hepi a la kiang kipâk thu gen kawm in ka maban programte haw ei hepi, ei matpi to zel in tin, la panpina ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Chan chan hung gen.